Мин анаң андар узарат парчам хыдат тілін ӱгренердең. Пӱӱн иртен мин кӧріг пасхан полғам, анда мин 17 минута сых парған сӧстер, хайди мин ӱгренчем. Я, мында пазох улуғ сӧстерні хатапчам. 点。 点, мин аны иртен пасхан полғам пӱӱн, я, 点, 点, 点. Час, я, мында. Час. Так. 家。 家, тура, сӧбіре. Тура, сӧбіре. 家。 家。 上午。 上午. Пу иртен тирге кирек, я. Обедке читіре тусты таныхтапча. 上午. 上午。 上午. Аманаңдары ӱгрен парчам. 家. 家。点。 点, 点. Час. 点. Мыны где-то читіре сах полбинчам. 点. 点。 点. Ну, сағысха анда читіре одырғылығ. Час. 点。 点。 家。 家, тура, сӧбіре. 上午。 上午. Обедке, иртен обедке читіре. Так, мынаң. 下午。 下午, 下午. Мынзы обед соо. Я, мынзы обед алны. 上午。 上午. Амды 下午. 下午。 下午。上午，上午。 上午。 上午. Обедке читіре. 下午。 Мынзы обед соо. 下午. 现在。 现在, 现在. Амды, амды, 现在. Амды. 现在。 Сейчас, я. 现在, амды. Амох, амды, 现在. 现在。 Сағам, амды. 现在. 现在。学校。 学校, 学校. Пу ӱгредіг школазы. 学校。分。 分, ӱлерге. 分. Мыны хайди тізең? 分, ӱлерге, распределять поларға, я. Ӱлерге, талирға. 分。 分。 学校。 学校, школа. 现在。 现在, 现在. Амды, амох. 现在. 现在。下午。 下午. Обед соо, 下午. 下午。上午。 Обед алны, я, иртен, обед алны. 上午, 上午. 上午。 上午，上午。 上午。下午。 下午. Обед соо. 现在。 现在, амды. 现在。 现在, 现在, амды. 学校。 学校, школа. 分。 分. 分, 分, ӱлерге. 分, ӱлерге. Че амды хайди пу сӧстер ӱгренілчелер. 上午。 上午, мында. 上午。 Ас сибіс предложениеде, я, ӱгренчебіс. 我明天上午回家。 我明天，我明天上午。我家，我家。我明天，明天，天，час, тус. Кӧріңер, ноо ниме пол парча. Амох пу 点, 点 сӧсті алды. 家。点。 点, пу таныхтапча тус. Тус сизінчем. 点, тус, я, кӧрің, 点, тус таныхтапча. Амды кӧріңер. 上午。 明天, 明天, улуғлы ниме? 我明天上午回家。我明天, 明天 таңда, иртен, кӧріңер, 明天 таңда. Вот 明天 таңда, а, таңдағы тус. Кӧріңер, таңдағы тус пол парча. 明天 таңдағы тус. 上午, ол иртенгі тус, иртен, я. 回家, 回家, айланарға туразар. 我明天上午回家。 Кӧріңер, 我明天, 明天, я, 明天 таңда. 家。 Ол 明天, 点。 点 сӧстең. 明天, пу 点 тус теензін, ну, мында час чіли хостал парған. Ну, сында значениеде тус поларға кирек. 明天 тус, я. Тус. 3点, 3 час тузы. 现在3点。 Я, и 上午. 明天, 明天, 明天上午. Мынзы иртен полып парча. 上午. Я, а тігде? 下午。 下午. Идӧк 午, я, ол хайдағ даа ниме ни таң. 上午。 上午. А тігде? 下午。 下午, 上午 иртен. 上午。 Полып парча. 下午。 А пу обед соонаң, я. Иртіпче. 上午。 上午，上午。Я. 家。 家。 上午。我明天， мин таңда, 上午 иртен, 回家. 我明天上午回家。 回家. 我明天上午回家. Таңда, мин таңда иртен ибзер айланарым. Ну-ка, мынзы. 2号上午他来上海。 2号上午, 上午. Пазох обед соонаң, я, 2号. 2号, 二 ікі, 号 час тузы полча, я. А, кӱн. Ікінҷі кӱні. Ікінҷі число. 2号. 2号上午. Ікінҷі кӱнде иртен, 他 ол. 他来 Шанхай килер, Шанхайзар. 2号上午他来上海。 2号上午他来上海. Я, 上午, обед соонаң парча, чебіраларының дара. 下午。 А, Шанхай иртен. А, 上午。 上午, 上午, Шанхай. 上午, Шанхай. Кім, ну, хайди тӱ нимелер. 上午, Шанхай. 上午, Шанхай. 2号上午他来上海。 上午, иртен, я. 下午。 下午, 下午, обед соонаң уже. 爸爸今天下午回家。 爸爸今天下午回家。今天 пӱӱн, 今天 пӱӱн. 上午。 明天 таңда. 明天 таңда. 下午。 今天 не мынзы, я. 今天 пӱӱн. 爸爸今天 пӱӱн 下午. Обед соонаң. 回 килер ибзер. Я. 下午, обед соонаң. 现在。 现在, сағам, амды. 现在.我现在去看电影。 我现在去看电影. 我现在 син, а, мин амды, к, ну, пу к сӧстің андары. Так. Уходить, отправляться, идти. Парам, парам. Мин, 现在, ам. Парам. Кӧрерге кино. Мин сағам амды парам. 我现在, 现在, 我现在, мин амды парам, к парам, 看 кӧрерге, 电影, 电影. 我现在去看电影。 我现在去看电影。我现在去看电影。看，现在, амды, амды, так, андары. 学校。 学校, 学校, 学生, андағ сӧс пар, 学生, ӱгренҷі. 学生, 学, андағ даа ӱгренҷең хайдағ даа ниме, я. Смысл пу. 学生, 学, 学校, 学生, ӱгренҷі, 学, 学, 学校, тура ӱгренҷең. 这是我们的学校。 这是我们的学校. 这 пу полча пістің, пістің полчатхан школа. Я. 是, 这是, 这是, 这是. 这是我们的学校。 这是我们的学校。这个学校学汉语。 我去学校学汉语。我，我 我去学校，我去学校学汉语。我去学校学汉语。 我去学校学汉语。 学校, школа. Ӱгренҷең тура. 分。 分, ӱлерге. Ну-ка. 现在11点15分。 现在 пӱӱн 11月, 11月. Так, 11点15分, 15分. Ӱлер, 15分. Так, пілдізі чоғыл мында, я, пілдізі чоғыл. 现在 сағам 15点, 点. 他9点5分去学校。 他9点5分, мин ӱлерім пасхазына, 学校, школа. 9 часов 5 минут, я. 他 ол 9点, 9点, 他9点. Ол парча 学校, школа, 学校, так, 学校. 分. Ӱлелерге. 五. Пілдізі чох уже мында. 他9点5分去学校。Так, 他九. 他9点. Вот, хайди ол уже. 九, 他 ол тоғыс. 9 часта, 9 час тузында. Так, 他9点, 9 час тузында. 五, пис. 5 ӱлені минута полып парча, я. Так, ол 9 час 5 ӱлені. Я. Парча школазар. Так, вот хайди-да полча піди. 他9点5分去学校。 他9点, тоғыс час, 他9点, 9 час тузында. Пис саны килгенлігі. Піди полып парча, я. 他9点5分去学校。 分 ӱлер, вот кӧріңер хайди. 分 полып парча, пу 他 ол, 九 тоғыс, 点 час, я, ол 9 час, 五, пис. Ӱлелгенінде, ну, піди кӱнні чоохтаза, алай 9 час 5 минутада кӧ парча школазар, я. Мына вот. Ну, пірсінең вот піди кӱннің узай, ам позыма ол кибірде кирчем, иртен, обед, иирде 10, 12, 15 минута хайди дее, пу сӧстерді хайди ниме итіп ӱгренерге кирек полар, анаң андар мин ам пазох пу нинҷе иртібіскен синнерді пара хайди ӱгренем, анаң андар мин 10-ҷы син, ам иртерге кирек полар, хайди-да ӱгренерге кирек чізе. А пу нимелерні чахсы ӱгрен тӱспеен дее, тілдізер, сидіктең сидікті полғада тӱсчем. Че алғыс позын кем кӧрче, мин ӱгренчем хыдат тілін, мында мин ӧпигенҷік ол, хайди-да мағат кӧріглер идіг чізе, хайди кізілерге ӱгредіг иді пӧзік синде. Мин сағам позым ӱгренчеткенімні ле мында пасчам, хайди мин мында мухынчам, я, піл полбинчам кӧп нимелерні. Че алғыс позын кем кӧрген пу кӧрігні. Паза тоғасханҷа, хыдат тілін ӱгренерлер, я, ӱндезіг полза, ӱндезіг пазыңар.